Isor ni kaukma sa khnalaiphi na, sbo phi Soitanha ni bsa hingmo no mchimchu khe paimo jora wo drao khna di. Soitanha kchuha wo Isor ni kau la ya ong ye, abo Soitanha bai Isor ni angel rao bai rung onglai ye pai ya ong thanng ha, akhe bung no sorgo ni khuikhlai yag ha. Akhe bung abo Isor ni bsa rao no nosto khe ni choung ha, Soitanha Eden bagan wo hahphai ha. Adam bai Hawa sole yakho ni skang wo brao bsa ha khusi khe ye tong nai di. Tau rao, muima rao pho keha bai keha phehlaimo kroi, keha bai keha waithai chálai ya. Akhe Adam bai Hawa pho phehlaimo kroi, maya chálai ye tong ou. Arphuh ni somoi wo le biaram pho brao sning ya, dugu pho no mai ya. Brao Isor ni kau la ya ong thanngmo ni sing yo se brao ni thing yo jeba manoi hamyama souhphai ye thanng ha. Brao Isor ni kau la tong song ha le brao ni thing yo mungha hamya kláiphai ya. Tma ong bo ye chini sahka wo thoimari kláiphai mi hing ye swunng ha sing khe, akhe pap le keha brouh ni deing yo se purthimbi yo hahphai ou, akhe abo bini pap bai se thoi yag naima tuibi yag ou hing ye chini Bible Romans chapter 5 verse 12 wo le chung nuh ou. Adam bai Hawa pap khemo ni ching le chung joto ni sahka wo thoi yag naima souhphai ha. Takhu rao, Hawa bai Adam le brao pap wo kláisoingmo le being ni manoi khau ye kláisoi mi ya, akhe being no búthaih ye pap wo kláisoi mi pho ong ya. Himba mphang bthai thaiha chouh chámo bai sei. Tau ajkal pho brouh gbangma sing le Christian ong tongnai rao pho, chung chá ye nung ye tong pho kau kroi, chung being no búthaih ya kheba tma kau tong hing ye saphrung ou. Akhe bo kau mul thaichima wo pho, brouh ba khebu thaiba lanai la, brouh ba khebu thaiskuh lanai la, brouh ba khebu kroi kha tele nangsi ya hing ye saphrung ou. Takhu rao, Adam bai Hawa pho mphang bthai thaiha chámo bai pap wo kláisoi mi se hing ye chung si ye nang ou. Aro mi Isor ni kau mul thaichima ri yagmo no kau la ya ong ye asama khe tong yag nai le agaraima se ong nai. Abo kau mul thaichima le Isor nijer bini yaksoi bai soi ye rimo sei. Adam bai Hawa Isor ni kau la ya ongphi ye tong pho, Isor brao no kaimung chumung banao ye ri ye tongmo le, himba Isor le maya brao no phnuh ye tong phung ye ronsi pho chung si ye lamai ou. Brao pap wo kláisoingmo ni ching le purthimbi bsing yo hamyama plung ye thanng ha. Kaulaimo rao, naislehmo rao, brouh búthaihlaimo rao, maya kroi onglaimo rao, phil chálaimo rao, bo joto suhha ongmo le Soitan ni kau khnamo ni ching yo sei, takhu rao. Isor Koyin bai Hebol no mungdali khe yag naima sa ha, akhe Koyin khebu bini kheto khemo phol bthai kaham tuibi ye mungdali yaphai ha, akhe Hebol khe bini bera bsa chákra no tuibi ye mungdali ri ha. Isor Hebol ni mungdali rimo no khakchang yachaoh ha, himba Koyin no khebu Isor yachaohsao ya. Koyin mphaiyong no gingsa ye búthaih hoih ha. Chung si ou, brao takhu noi noi Isor no khlumsa wo, Isor ni mmung wo mungdali ri ou hing ye. Arpho Koyin no yachaoh yag ya. Koyin le choung ou, ang jeba manoi bai mungdali ri pho Isor le khakchang nai hing ye, Isor samo dei le tangsi ya. Mani bini choungmo dei khe Isor no khlumsamo ong mi Isor yachaohsa ya ni sei. Tma ong mi yachaohsa ya ong mi? Isor bai hing yag ha, himba nung kaham khe tang kheba nung no yachaoh yag ya de ong no hing ye Isor bung no sa wo Genesis chapter 4 verse 7 no. Taoh wo pho purthima nang wo Isor keha hing ye joto pho khlumlaipai tong ou, salpalaolaimo pho no juda juda ongpai ye tong kho. Arpho no je Isor ni kau dei, bini choungmo dei khe khlumnai rao no se Isor pho yachaohsao nai hing ye ma choung ou, tre kau le nrao choung ye lalai sdi. Hawa pho no Soitanha ni kau no khna ye kau la ou, akhe bini bsala Koyin pho no Soitanha ni lama no sa ye la ou. Baptisma rinaiha Johon bai hing yagmo tong ou, O Chubu bsong rao hing ye Matthew chapter 3 verse 7 wo. Chini mma-mpha song Chubu ni kau khathoimo nching le chung joto se Chubu ni bsong ongpai ye thanng ha. Abo Chubu le sbo phi hing ye swunng ha sing khe, Soitanha sei, akhe chung le Soitanha ni bsong rao se ong ha, bini bsa rao se ong ha. Jisu bai pho hing yag ou, Nrao le mpha Soitan ni bsa rao sei, hing ye. Akhe nrao le mpha ni choungmo no se tang ni choung ou, hing yag ou. John chapter 8 verse 44 wo nuh ou. Hamya samung tang ye Isor khatung ya samung tangnai rao, akhe bini kau poi kauthai no la ya rao, brao no no Soitanha bsa hing, hing yag ou. Bible wo nuhmo dei, pap khenai le Soitan ni brouh se. 1 John chapter 3 verse 8 wo chung nuh ou. Akhe Isor ni bsa rao le sbo phi hing ye swunngphi ya sing khe, je brouh Isor gothoi yagmo dei tangnai, bung le Khristo ni dei khe Isor bai tongmulthoi ongmo brouh se ong ha. 1 John chapter 3 verse 7 no nuh ou. Isor ni choungmo dei tangnai rao, Isor ni khatungmo dei tongnai rao, brao se Isor ni bsa rao ong ha. Isor ni bsasuh le pap khe ya hing ye 1 John chapter 3 verse 9 wo chung nuh ou. Takhu rao, tini krung ri ye chini Isor le chung no choice ri ye tong ou. Nung mchu khe Soitan ni bsa pho ongmai ou, akhe nung mchu khebu Isor ni bsa pho ongmai ou. Nini sahka wo se tong ou bo le. Are ong mi takhu rao, chung jeba lama wo hing pho, Isor chung no le freedom of choice chini isa khe tongnaima ri ou. Are ong mi, mchu khe chung jeba khe pho tongmai ou, mchu khe chung je khe ye samung tang ye pho tongmai ou.